Eźli werci sie godać prŏwda. Ôszkliwy gizdōń i dupek, te ôkreślenie, te miano furgało na mie i to na isto czynsto we łuńskim tydniu. Bułech nim prŏwdōm, a może durch żech nim jest? Pytōm sie bez tōż, iże cołki tydziyń godołech ino prŏwda. Wiycie, pora lot tymu nazŏd we Americe narodziōł sie taki ruch, kery ci sie mianuje Radical Honesty. Jego ôjcym jest Brad Blanton, kery sōm sie mianuje dochtorym prŏwdōm, the Truth Doctor. Miyniył ôn, iże cołki świat bōłby lepszyjszym placym do życiŏ, kejby wszyjske ludzie godali zawdy i wszandy ino prŏwda. Wrzaty przi tymu przepōmnieć ô czymś takim jak takt i mores, dyplomacyjŏ i garnirowanie teroźniyjszości. Naszŏ gymba mo godać blank nieprzefiltrowane, nieprzecedzōne myśli, kere uplōnsły sie we filipie. Eźli chcesz kogoś mianować dupkym, to niy udowej, niy ôblykej tego we szykowne słōweczka, bali choby twōj kamrŏt mioł sie pogorszyć, twierdzi tyn cołki Blanton. Wiycie, to takŏ współczesnŏ wersyjŏ jednego mōndroka Immanuela Kanta, kery pisoł: Prawdomówność to formalny obowiązek człowieka wobec każdej osoby, nawet jeśli dla jednej lub drugiej strony będzie to miało przykre konsekwencje. Godanie prŏwdy jest tak na isto zadanim do zrobiyniŏ, chociŏż blank sam u nos niy do trefiyniŏ, tak jak i szpera na kurzynie cygaretōw we kaczmie. Te ci tyż cygaństwa przecież dowolajōm udzierżyć cołki świat do porzōndku. Kejby już zaś niy te cygaństwa, pewnikim dolazowałoby do roztōmajtych szajtōngōw abo wojny. No i niy skorzij, za 8 tydni cołkim światym zawłodnŏłaby srogŏ anarchijŏ. Piyrszŏ ôfiara ôdszkryflołech na trzeci dziyń tego mojigo ekspyrymyntu przi ôsprŏwce bez mobilniŏk. Tuplikowołech w tyn czas jeszcze dobrymu mojimu przocielowi, iże do sto pierōnōw godzi sie, coby yntlich napoczōnōł sznupać za robotōm, bo te jego fechtujōnce ôsmiłowanie, ślimtanie i depresyjŏ skuli fajrantu studynckigo życiŏ ganz einfach mie nerwuje. Jeszcze k tymu jego fryzura wyglōndŏ tak, jakby pierōn piznōł w panszkraut, abo kejby mu fto fest prziklapnōł palica zafarbiōnymi na czŏrno nudlami szpageti. Pociep zarozki ta słuchowka, jŏ zaś bułech pewny, iże już nigdy wiyncyj niy byda ci musioł wysuchiwać geszichtōw ô roztōmajtych briefach motywacyjnych i jakichś tam ôsprŏwkach ô robota. Dugszyj brōniła sie kasjerka na Bahnhofie we Katowicach. Jakisich mojok wkarowoł pod ôkiynko. Jego cug ôdjeżdżŏ za 3 minutki. Mosz, karlusie, srogigo pycha. Nojprzōdzij muszã ôbsłużyć ludzi we tyj raj, rzekła baba we ôkiynku. W tyn czas już spokopiyłech, iże muszã wkrŏczać do akcyje. To przecież srogi belachwaster i absurd. Co za ôszkliwŏ murchla, co za szlajerojla. Dziwujecie sie, paniczko, iże wszyjske festelnie niynawidzōm tyj Eisenbany. Baba kukła ci tak na mie, choby ftosik ji prasknōł bez pysk. To co jŏ mōm terŏzki zrobić? Spytała sie strōpiōno. Skalić bilet tymu karlusowi, bo to je wasz zasrany ôbowiōnzek. A cy mojim urzyndnym ôbowiōnzkym je wysuchowanie, jak ftosik mianuje mie idiōtkōm? Leczko sie spamiyntała. Powiedziołech ino ôszkliwo murchla i szlajerojla. Wylozech z raj, poszołech do takigo automatu biletowego. Czułech sie frajny, festelnie norymny. Ludzie ze tyj raj ôdkludziyli mie wejzrokym. Fresy niyftorych pokazowali podziw i zadziwiynie. Insze już zaś gymby zdowali sie godać: orgol i grundelok. We tyn sōm dziyń na ôdwieczerz poszołech dalszy za szlagiem. Godali my sie blank mało interesantne ze mojōm starōm. Ôsprawiołech ji razinku, co mōj filip robi bez tyn cołki czas na ôkrōngło. Ôdpowiedziała mi, iże ôna tyż tak mŏ, niy poradzi ani na chwilka, na ôka mrzik ustać myśleć. W tyn czas wloz we mie dzioboł prŏwdomōwności. Bōłbych festelnie rŏd, kejbyś wyszaltrowała swōj filip chociŏż na jakesich 6 godzin kożdy dziyń. Stało sie. Cicho. 15 sekundek cichości i ôrŏz: Ty grubelocki dupku krojcny, ty ciarachu, szmodroku i stopierońsko ipto. Zdo ci sie, coś je mōndrzejszy, ja? A niy skorzij posuli sie jeszcze insze żadne i łoszkliwe słōwecka i niy było kusika na dobranoc. Podajōm ci było ze jednōm mojōm sōmsiadkōm. Deptōm tak sōm pomaluśku kejsik po trzeźwymu bez bismarin i kukōm, a tam tako jedna łoszkliwo baba, staro mamzela, wrzeszczy ci na swojigo chopa. Ty giździe stopieroński, ty żeś je juzaś łożarty, fest łożarty, diosecko naprany. Ja, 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 jo jest łożarty, pado tyn istny. Ale za to ty żeś je szpetno, fest szpetno i żadno nikej noc przed gieltakiem. Ino dej se pozōr, babo, iże jo jutro byda trzeźwy, a ty? He, ale mogło być jeszcze i tak ze inkszym moim kamratym. Kwansko sie do chałpy eci gogolinōw, a sam zarozki ôd dwiyrzi larmo. Ty widzisz, diosecki decharze stopieroński, wrōcosz sie nazod do chałpy niskoro we nocy naprany jak belowa, ku tymu jeszcze niy żeś na isto moim chopym. Tōż tyż mi sie sam jeszcze spōmniało, że prowda to moge być cosik ôszkliwego. Przitrefiło sie kejsik we kasarni cosik takigo. Jedyn gizdōń, feldfebel, godo do napranego jak sztōmel wojoka. Widza i miarkuja, coście sōm już naprany choby belowa. Niy poradzicie ani sztram na waszych chlepytach stoć. E, tam, feldfeblu, rzōndzi tyn wojok. Przeca lepsi być naprany, niźli fimla i ipta mieć, prowda? No i niy, za tela to terozki poradza spokopić, pado na to tyn unteroficyjer. A no to jest tak, naprany to jo byda ino bez pora godzin. A gupim to idzie być bez cołke żywobycie, prowda? Regla godanio prowdy prōbowałech ino bez tydziyń. To take radical honesty we zdziebko lepszyjszyj wersyji. Napisałech emilka do takigo jednego mojigo kamrata ze Ameriki, kery już skorzij mie uchyciōł sie jak pańske wszy psiego chwosta doktora prowdy. I wytuplikowałech mu tyn mōj tydniowy projekt. Na tyn mōj emilek kamrat ôdpowiedzioł: „Ô Pōnbōczku, jezderkusie, już zaś jedyn iptowaty ôchyntol, kery chce ino poprōbować. I niy jeżech tym blank zainteresowany”. Ôbleci. Kamrat szkryflo, co na isto miarkuje, niych mu bydzie, ale dopoluło mie ino jedne, iże tyn istny po jednym mojim emilku spomiarkowoł, iże jo jest dioseckim cyganym. No i yntlich fajram. Ślecioł cołki tydziyń godanio wszandy prowdy, cołki prowdy i ino prowdy, jak to godoł kejsik profesōr Józef Tischner, gōwno prowdy. Tak mi, Pōnbōczku, dopōmōż. I już sam na sōm ôstatek tego eksperymentu nojczyńścij zadowane mi pytanie było: „I co, wrōcosz sie nazod do kminiynio, do cyganiynio?” A dyć żeś, na isto wrōcōm do cyganiynio. Już zaś byda ugryfniōł, galanciōł, dociepowoł przigorść moresu, a niywtorym to zaś byda kminiōł prosto w gymba, tela co już niy tak czynsto. Ludziōm, kerych mōm rod, byda prawiōł, że ich miłuja, a kamratōm zaś byda dodoł blank prōmb moja ôpinio ô nich. Terozki dopiyro tyż spomiarkowałech, prziszłech na te idy, co już chyba take wnet 30 lot tymu nazod spichnōłech sie ze falym, przi kerym prowda tyż ôdgrowała swoja rola. Byli my ze mojōm Elzōm u Italiokōw we Rzimie. Mocka my tam po tym mieście wandrowali, mocka zwiedzali, ale trefili my do takigo szykownego kościoła Santa Maria in Cosmedin. I tam ci była tako kamiynianno, ôkrōngło szajba ô średnicy kajsi kole 2 mejtrōw, kerŏ pokazowała fresa brodziatego bōstwa ze ôzewrzitōm gymbōm. Bezmać jest ci to fresa boga Okeanusa. Godo sie, co tyn medalijōn je bez 2000 lot stary i żŏdyn tak do ôstatka niy poradzi wymiarkować, skany ôn sie wziōn. Miyniōm, co bōł to dekel ze bōnkra na woda, jednōm ze tajli fōntyjny, abo tyż klapa ze wchodu do takigo starożytnego Wasserleitōngu. Szło ta rzyźba tyż uwidzieć we filmie Rzymskie wakacje, we kerym nojważniyjszōm ci szauspilerkōm była Audrey Hepburn. Inkszŏ, średniowiecznŏ legynda głosi, ta rzyźba była ichnim tamecznym wykrywaczym cygaństwa. Trza było do tyj ôzewrzytyj gymby wrajzić graca, a kej tyn istny niy gŏdoł prŏwdy, gymba sie wartko zawiyrała i ôdchlastła cołkõ gość. I do dzisiej niy poradza spokopić, po jakymu moja haźbitka niy chciała za pierōna rań wrajzić swojij gracy do tyj kamiynianyj, marmurowyj gymby. Ale to było downo i niy byda sam terŏzki ô tym medikowoł. Na ôstatek już ci idzie sam pedzieć, co cołkimu światu radszy niy grozi chaos wywołany godanim samyj prŏwdy, ale przigorść anarchiji pewnikym mu niy zaszkodzi. I terozki tak blank na ôstatek muszã jeszcze dopedzieć słōweckami Axela Munthe, tela co po naszymu. Wiydza możymy przijimać ôd inkszych. A toli mōndrości muszymy sie na isto naumieć same. Zdrzōdło jej biere poczōntek w nos samych. Ze niymego Dunaju naszego samotnego ślynczynio i fantazjyrowaniŏ. Woda mōndrości je blank klar i zimno jak prŏwda. Jednakowōż gyszmak mo gorzki jak płaczki. Ojgyn z Pniokōw.